Amen. Ore. Iwe. Mwa mete. Mokori aio. Me. Mokori aio. Sera wagang. Sap sasumira. Fan. Thank you. Take a bite, take a bite. Kuna kere sosor. Boy, where's my bacon? Didn't even put my bacon in here, man. Ina chok, asa borabasach. Excuse me? Can I have ketchup? Yes, I want that. Seri na yero ra bufiko nge. Awa feriot? Oh, mei puk. Ore, fitzer we futuke pwepwe. Pa. Iye nore men. Futuke pwepwe. Yeah, futuke pwepwe. Is so cool. Eh, futuke pwepwe. Iye, esap sokure. Flavors of syrups, whichever ones you guys don't want, I can take back right now. Me to ben ni ose we chero pwe. Wa pizza na syrup. Yeah. Go pizza. I'll go with these ones. Thank you. Do we need any refills on juice? Chocolate milk? No. Sorry. I'm just gonna help you out with this real quick. Probably wants to. What do you want, bro? She's waiting for you. I was just trying to help her out. She's grabbing this. You grabbing these? Do you want any more drinks? Oh, no, I'll be good with the water. Thank you. Sounds good. Ennet merenge ore epwe mete. Kusap e mete, isai ko buk. Sa es merenge buk. Iwe me ior me kornore ne iwe buk, banga wa met. Mutet. Mutet. Mwa seni ne wati, e para achebe ateitene wa aramas. Ai, sa mi match ngeni mutet.